Tau Rongmei Naga Indigenous Faith Council khang twna Pou Kadun Sing kai rina tipaloumei tuang hei, aniu guay office bearer guay rina zauclouna mi hei sw bam the. Kumna aniu labour rina kabailoumei tuang bam the. Kumna zianlouna aniu executive member guay rina mi tuang taanv duan khou hei nang ka phai pung na sini nkhalou o, nang tuang zianmei kapat tei twna kumna salou khou ne. Kumna zianlouna aniu guay hei tini important tiilou kho. Kumna apou Hori Duan kai, Pou Bunglouna, Pou Kadun Sing kai khang tian aniu guay hui suina huilou kho. Akai panty gayna bang mani khang twmei hei kumna, mi hei kumna huilou kho twna mpeyna kariak tuang e. Mi hei suai makna aniu guay zianmei tuang kaipat tei executive member guay rina tiilou tho twmei hei mi hei kum tiilou pu tho tw tuang the. Tuang ku the. Ai rina sakai bam khou ni nu e, mi tei kumna lungsu mi tuang la bam khou na khat aniu guay tuang RNFC tuang executive member guay hei dungc puni. Mei na ra mei babaihmei tuang lam khou mi tei mei peyna ra guanglou kumna well wisher guay tei guanglou o tw tuang e. Kumna sei hei aniu guay hei director office thang photo dalou pan the. Akaina Purnima ta ni phone chu de, GS na ai ni phone chu de. Sei hei Thousumei maeng, Nungpu maeng ni twna kage nai the, kading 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 khou sai. Government samei ganv thu nang ti khang the. Nang mi khou ta, ai tina mei aniu guay sap ta kha. Government ning cho. Government samei khou nam ni nam mani thaymei. Lam sam tiilou khou, nek khat tu rectify sw dou khou. Tau aniu guay taanc bam tina Godmei how pat tuang e na. Tamei tu Godmei how patmei. Yes, asei hei ngai hei sa bammei hei hisamlou khou ning the. Hisammei sa mak ding e. Aniu ngai samei hei October le November khou thu ngai ding e. Kummei ki tau hei thow kummei rana December ni ngai e, thow kummei January ni ngai ding e tw mei la tei hisamlou khou ni mi hei hisamlou the twna. Nu, mei ta just rakhatna de. Luaimei mi ta guang pan de mi hei. Nang mi tei briefly na di hei. Nang details ti puni na khat. Mi kan khou thu aniu guay sa puni de. Yes. Kadaw sa mam za ra katuang state tei thai layna January ni ngai ni na e ni, December ni ngai ni na e kumna. Mei tei katuang condition thai lay ni ti dat pan de na. Ti tu aniu guay thu agriculture tuang production thai layna tuang related naina aniu guay khum ngai e. Kachangna thu aniu guay laudui tuang thai layna aniu guay ngai. Laudui naina dui. Mi ti related naina mi ngai tuang e ti tu. Sa sing thu mei rana October hei ngai the twna aniu guay thu lau ni tai ma ha. Ching thu tu maka October ta lau tai tan thu. Mi kan khou tei ma ngai tua. Aniu thu luaimei ding hei la. Aniu thu December lui tuang da. January lui tuang da. Mi tuang condition thai layna aniu guay ngai tuang de na. Hei lat tei aniu guay sa samlou ti na da. Details ram ne. Nang gay the kumna. Nung dei peyna nai de kan. Tau hei aniu guay hei Thousumei maeng patlou the. Ruailou guang the zing khou. Kaimei guay thu aniu kuam na maeng thumei nunc guay rui na. Aniu guay hei num kabei ni thang helou e. Mami hei aniu guay khangmei thang thai layna. Mi twn hei. Pou kai rui tipaloumei twn hei. Nu di tu aniu guay Assam type khang na sek siamlouna. Khwanmei kai, chowkidar kai hei, swlou ti gay puni ni. Swlou kanei tu tei, aniu ni guang gayna khatlou gay puni, kumna aniu guay tuang vice president chakhwang swmei Peichunpu hei, sai. Gu le. Neih khat na sini aniu guay, neih khat anei sini guangna, kabam tei, samna zauclouna, bi ni, tabui ni, gu ni, gay siri ni. Kalam thu chowkidar kai nai bammei tu tei, mi twn tei than thing puni. Kaneimei ra kaniw guay rui sa bammei tei, Pou Hori Duan rui sa bammei, aniu khou sai. Pi rei mi tei nuh le twna sai. Aniu guay thu ning ni, guay guang paleina, guay maka kaba tra haku bi za de ki. Haku bi za de. Kum ta aniu guay hei sei laklouna guangmei hei, kaganv patlouna guangmei hei, aniu guay lingloumei tuang hei, tu kasilou kani tu tinda puni. Hei zaeng khou rui na aniu guay hei chowkidar kai khang hei. Guay sing khat thaymei, sing khat phai pung thaymei. Na kai ra bamlou tho, tau, bubun ra kai tho, pu sunu kai bammei tei kumna, mi tei kumna. Lou nu puni ni, lou ui tu di thu, kabam tini, than thing puni ni tu tuang de. Heikum rui khou tuang sa pila ram e, ai rui na. Kumna lou bam mi tu di thu, ani tuang. Ani guay tuang. Ani lou mi tu, tai na guay tu tu mak khang tu ni, dau khang tu ni. Tu tuang e, kana mi hi. Atina mei guay na khou, atina hin si lou bu na bam de. Lou bam mi tu tu, ani guay ta ken tau mei si, tu mi na guay ni chapui na guay ni si, ala guay na zau ta khou ni tu mi hi, nangniw karit na tap ni. Kabam gay e, si mang ling mi tuang kabang khou tu ni, chu di, e di, nangniw guay, do di nai kaniw, mau le kaniw bam e, mi bang khou na tai, ma katina, zen na dam, dam nai tuang si. Mi nei ne ta kaw bam mi maka, chu si, chu mu ku na bam ka, puan te bi di mi tu ni, maka simbu ta ham dap da tu mi thu, puan ta dap da kanei bi ta kri di tu mi thu, bi chu di te, guang mo ta de tuang si, nei na khou te, mi te kalang khat the ni, na mei hei, kum lou ti thu, kati ni sin thu, Assam type ni hei swlou la na, kapi kilou na bam ni ti thu, aniu tuang ni tu ni se, tu ni, kum lang, aniu guay tu, sang sang ni, lou guang gay tu ni, tu ni. Ti ti sa the. Apong tuang, tu ni pu rui na, salou ni la ti, ting lou ko, ting lou la. Nung ni tu ti thu, mi ko, loi mi tu ru ko. Na mi hei, sian te, zang azu tuang, nai tuang cho, sian azu ti ga lou tuang tu mi tai. Ani guay ra na se ni, ani guay ra na